Guys, rere mbeim cai re, guys. Waram ne'e viral re, guys. Ede dou mpanga re, astagfirullahaladzim. Iupra maki nahu re. Ma ne'e lao rai tabe ku ha? Kambali to'ipu piti sigi ra weham re, piti ru'u ana yatim ra fakir miskin re, nahu ma ngoa wa'umu, kambali to'ipu, ain ngupa ngango nggomi re. Au buktina nahu ma weha piti sigi, ustad e? Aina nuntumu buktina, eda ba nahu di CCTV ka, sarumbu, honggo, baju re, tiwara ma lai nggomi. Aina fitina ustae, fikiku dosa mori re, ma honggo bune nahu ke, ma baju bune nahu ke, ore mpa douna, andok sabuan. Curiga nahu di nggomi ke, wa'a sapahu mpanga ma edaku. Ma mbei atau wati? Lapor ba nahu polisi. Wajo lapor ra. Ma nenti kapolsek ta ake ke ori nahu. Santai pura e, piti wara dei kadudu nggomi re. Na tele romo pala, ngaku kabunek la da ra wehaku. Kombi lain nahu rau ma wehan de, dou ma kalai. Cepe lalop na moda si ni. Inae, mo'o asa nggomi kau cepe kam nae, pai 50.000 re kacepe ba nahu. Bambam nahu kai rima ke ma lepe labo tembo re. Maju ma disa si. Nahu ntoi ro umur da norok ra'a dou ke. Aina na'e maju jiwa. Maju ma disa si, mai. Tipu bade ma mbani nahu nggomi re. Kangau weki nggomi ake ka ma na'e maju. Nahu lain iti ade di nggomi re. Na kangau romo wekin ando, alai. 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 Ede kan takai kangau weki. Kan takai. Oe. Ira, ira. Alai. Model bune karefa kalo ake ma ne'e lawan nahu, mo'o lalo nggomi re. Ncao ringu ncao nggomi re, mpa boe pula asa nahu, silu kone wiwiku nahu ke. Ringu nggomi re. Wale kan tuwu asan re. Ira dou doho e, horu ja mada dou doho. Hoi. Horu ja mada dou doho. Mai, mai, mai ori. Wara ando lu'u ke ba henca ke. Nggaho re ron dou akar wa'un de. Polisi. Babau ncao ke? La Kalose pae, boen mada sampe silu kone wiwiku mada ke re. Ti ndede nae. Klose, ngoa japu nahu au masalah mai ke ba ncao ke. Ndadi ndake orie, sia ke wi'i kaiku mada ma mpanga piti sigi. O, sia ke wi'i kain nggomi pala tiwara buktina. Ndede. Ti loa turu wi'i kai dou ustae, ndadi cou ma ndawi masalah saramba boe kai angin ke? Sia ma boe ulu mada re, moda piti aka sigi orie. Sia ke na wi'i kaiku mada, mada ke wati badeku ha si ori masalah ede re. Na wi'i kaiku mada si ma weha piti sigi, na fitnahku ba sia re. Wara 2 kilo ambina orie, rai mada fou ba sia re ni. Na paksaku mada ke kau ngaku mada ma weha piti sigi. Labo ku nggaon mada re, sama la'o dou mpanga ku nggaona re. Iyo ni, ka iu jar kai hompa ba fou ba sia re. Midi ra mada, mai sia re kewen wo'o baju mada ke. De mada ra tirwa'uku sia ra sara ni, kareku nefa lalo ba mada sia re. Mada ke orie kone ka hido bune be rau ti ngawaku mpanga piti sigi, kombi ba isi doho ma narkoba aka pa ma mpanga piti sigi re. Mada ke dou mpanga ma profesional si ori, ma'alum kantau ijasa. Da bae nggomi ka, ma na'e fitnah mpoi re romo dou re. Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Nggomi lao batu nahu do kantor polisi pede re. Ai jan kandede ni pa, wunga moda piti di sigi re pae, sia ncau ma rebo kompe sigi re, bune ku da fou kai ba mada, de sia pa ma wara wa'u fou ma mada tu'u mbo'o kone ndaiku pae, sia ma sapoda kain fitnah mada re. Wa'ura ringa sara'a nahu carita nggomi doho dua ke ni, mai talo ngaham nasi Padang do kantor nahu, talo ngaham caru-caru ndai. Mada ma lao dula wa'u orie. Lao ra. Mai ra, mai ra. Talo carama do penjara. Wara dou korupsi, wara narkoba, wara perkosa dou ta aka ka. Mai ra. Komplit ta aka ka. Talo ra. Bui nahu doho e. Ngupa ngango re, loak teka ngarene embo ndi ouk dou viral re. Sampula sampake tantu da majana. Kombi watir aja katahom ina ra amana. Oi belae, maringa ku nuntu hore. Ana mori santuda, jaga hina ba karma.